Agbọn a gba wẹ vbe Facebook, Ayemiọmọ, agbọn a gba wẹ, ivbi a gba wẹ, igele ghọghọ. Adugbe ma vẹ ugbe mwẹ ni gbe. Utọ wẹ ti gbe ẹkọẹkọ. Freedom, utọ wẹ nọ i rrie. Kọsọ khian mwẹ te kpa mwẹ vbe obọ wẹ, u te dọ ọkpa mwẹ jọ fo nẹ. A ghe queen ni dẹ nuẹn, ọ gha lele wẹ la next year, emianmwẹ vbe uwu ọ mu ye owa. Ọlọghọmwa e baby ọ mu ye owa. U gha bẹghe ẹre, ẹmwẹ oye, u gha tota jọ emianmwẹ. Aro ne unu ya bẹghe ne u miẹn ya tie ebe sota, ne ọ rua ọ gha ka wẹ ba. Emwi ne a mu ne ọmwa, a miẹn ọmwa ẹre. Physical, spiritual, ẹ i ra re wẹ. A o wa, uwẹ ma ghọ gba duẹ ke ra mọ si emwi iju ẹ. Wa gbe o. Wẹ ne u dan, mẹ ne ọ ghọghọ ghi mẹ kpa. I mẹ gbe orhu vbe uwu owa, Osanobua wẹ sẹ. Ẹdẹ ne I rinmwian vbe ọghe Sẹtọkpa, gele ke wa ka ne Osanobua gele a miẹn wẹ na lẹ i rrie. I mẹ gbe emwa ne imẹ lele khian, uwẹ, wẹ ne ọ su obọ vbe ekhọe. Ọmọ wa rre agbọn, ẹmwẹ forgiving heart. Isẹ ne a ya gu ẹzọ, a do a bọ rre igho ne a ya bele iye. Wa o wa. Anything wẹ rhirhi ta, mẹ ma bẹghe igho ni mẹ wẹ wẹ ne erhunmwu dan shi. Mẹ na gele rhie igho ni nu wẹ, emwi ne ọ sure wẹ sẹ wẹ a lose vbe ukpo ne a la na. Wa wan mẹ emwi ne ọ ye wẹ sẹ vbe uwu owa, wa lose ẹre. Wa miẹn okuo balọ vbe uwu owa ne u na tie mwẹ ni rhie igho nuẹn. Unless wẹ te to ghe, ọfo na wẹ a na ma iyeke wẹ gha ma. Asọsa ne uwẹ a bẹghe odaro, ọ hate uwẹ. Asọsa ne uwẹ a bẹghe iyeke, ọ hate uwẹ. U gha lele ẹre na, asọsa ne uwẹ ọ ghi gbe uwẹ. U gha lele ẹre na, ọmọ okpia vbe owa ne ọ ghi gbe uwẹ. Erhunmwu ido na nọ ne ọ gha sẹ nuẹn, unless wẹ te ghele ba wẹ, wẹ ma do miẹn mwẹ 100,000. Erha ji ghọghọ ya gu ẹzọ fo. 1 naira u ma mwẹ. Mama, ẹ dọ vbe wa, wa miẹn egbe vberriọ na, wẹ egbe, I ma like ẹre. Ma ya ọghọ na mu owa ne ọ rhie ọta agbọn na ni mẹ. A mẹ biẹ anybody ne ọ ta wẹ jọre wa do settle, mi mẹ la yẹn vbe uwu erhẹn rre. When you tear pass through, oh boy. A relationship na guan aba be egbe. Eye na ne isẹ wa re nẹ, ẹmwẹ ni ebaba na mẹ a tell mwẹ wẹ sẹ YouTube mẹ rhie na. Obọ na gbe wẹ emwi, a ya gbe mwẹ emwi, ọ fo nẹ, ke ya wu nọ. Wẹ mẹ gu wa rre do saga. Ya face mi, ya face program mwẹ. Mwẹ iran ọmwa vbe TikTok, mwẹ vbe YouTube, it's okay. Iran ọmwa ne ọ tie aro ne u viọ, ma ẹghẹ Osanobua viọ emẹ. Abu wẹ fake life ya viọ iran, e ya miẹn iran. Then e ru efun, e network wa disturb. Network ẹ fuck up. Hẹn, program rrọọ vbe na. Dẹdẹ fuck up, I ma ladian vbe na, ẹ ma. Kọ iwe drive fast wa ye mẹ. Rhie evbare. Wẹ nene emwi, ọ ya gualọ another relationship. Wẹ ọ gualọ relationship khian. U mẹ anybody ni, igho ọmwa, ọna ọmwa ọ gbinna mẹ, ọ do a de view mẹ, ọ do a de red head mẹ, wẹ miẹn vbe Facebook. Guy, lion no need group. A ma wu khọ, a wu khọ, a ma fi dọn. Emwi rhọkpa, wẹ miẹn anybody wẹ, ijọ rọ gbinna na. I mẹ kue vbe tama emwa ni gha video mẹ wẹ, wa gbinna mẹ, wa wẹ ni video ne ọ concern e case ne ọ rhirhi arrọọ. Ọ gha ru wẹ ne u ya tie iran vbe owa ne iran do gbinna, ne u ya gbinna ne u share video iran. Ada ne a ma egbe na nuẹn rre, u vbe wẹ ghi iran sunu iran. U vbe ma wẹ ọ gba duẹ ke ra nọ si vbe iju. There is nobody nọ lele mwẹ, ọ mẹ ni jọre tie ni do, mẹ call iran vbe owa wẹ la rre ya gbinna mẹ. I don't do that. Don't do that. Cause a life now, u gha biẹ ọmọ, a gu iran. Anybody nọ i tie wẹ mọ mi nọ, u jobọ, u mu ye, u wẹ mu, u mu ẹwẹ dadẹ, u viọ iran lẹ eji eke. Ọ wẹ rrọọ vberriọ. Ọ wẹ u mu iran ru dadẹ, u pẹ iran ye ghọghọ. Iran ma na gbinna nuẹn, u suẹn amo. Ẹ worry. Emwa na ma ya vbe ye na, iran vbe a gbele ugbeju ọhun. Wẹ ma wẹ ọ gba duẹ ke abada bidi. U ma na rhie igho mẹ, igho ni ya nuẹn. But u ma na ta ẹmwata nẹ, u miẹn oghọghọ. U miẹn oghọghọ vbe odaro wẹ, u miẹn oghọghọ vbe iyeke iran. Ẹ vbe wẹ na ba ta, u ma na ju nuẹn tama agbọn na ye miẹn ọmọ. U ma na tama agbọn vbe emwi ne wẹ i rhie 100,000, u do miẹn mwẹ 100,000 vbe a mu iju ẹ. U miẹn oghọghọ. Nọ vbe ni ta na, u miẹn oghọghọ. Gẹ, a i ji viọ ẹvbo emwi dan, Ayemiọmọ. Avbe emwa na mu egie na, kẹkẹ emwa ne ọ rhie egie kẹ, ivbi rọ mu ẹre ye urhu. U gha wan mẹ, ukpo ni ma la nọ, u ma na tama agbọn wẹ, I gele do miẹn mwẹ 100,000, u gha wan mẹ, u miẹn oghọghọ vbe odaro wẹ. Asọsa nọ wẹ, ẹ miẹn oghọghọ. Ẹ miẹn oghọghọ vbe ẹghẹ wẹ, unless u tama agbọn, the only thing ne ọ kiọ na emwi, u tama agbọn vbe emwi wẹ, u do miẹn mwẹ 100,000, igho mwẹ a lo, that is the ẹmwẹ ne u gha ta vbe Facebook, ẹ ma gu ẹre ta vbe Facebook, vbe ẹdẹ ne ọ wẹ te u do borrow, u wẹ na your followers na lie, mẹ gha nọ, u ta I na la wẹ, I na click the video, u wẹ, hẹ, my mama, she's here. My mama, she's here. Mama dey here, mama dey here. Mẹ ni Iyore gha nọ. Okay? So, a gha miẹn wẹ ẹ i mẹ wẹ wẹ video ni gie. Wa wan mẹ, odaro wẹ a ma wẹ ke ni wẹ je, iyeke wẹ gha ma. Ẹ o, ghẹ u do, mẹ ọ gha re 100 euro ne u guan kan ni, igho ne u do miẹn mwẹ ẹre nọ. Asọsa nọ wẹ a bẹghe wẹ ọ hate wẹ. Ewẹ ne uwa eva ya viọ eke dagbẹghẹ rre wẹ. Erhunmwu do nọ nọ na, na ẹjọ wẹ rhie lọ mwẹ ẹse. U gha miẹn mwẹ oghe nọkhua, u gha khian oghian okpia vbe Facebook, u gha khian oghian okhuo. Emwa ya ni khu wẹ khian vbe Facebook, obi iran gha vba wẹ. Erhunmwu ne iran na guọ gha wan mẹ, obi iran gha vba wẹ, ọ gha gbuẹ, ọ gha de yi gie owa wẹ, ọ gha khian van ukhu yi gie owa wẹ. A gha miẹn ghẹ igho mwẹ, a ya solve problem iju ẹ vbe station. Erhunmwu ni rhirhi na wẹ ne ghẹ sẹ. A gha miẹn wẹ u ma rre do miẹn mwẹ 100,000, erhunmwu ni na vbe asọn, ni na vbe owiẹ, ni na vbe avan, wẹ ne ghẹ sẹ. Ẹ o, wẹ u rre do miẹn mwẹ 100,000, erha ma zẹ wan ne erha vbe ẹdẹrriọ, iye ma zẹ wan ne erha, wẹ ma vbe rhie wan ne erha ladian vbe ẹkpo wẹ. Ghighi mẹ ni Iyore ovbi ọmọ zẹ gha lo. Ah, u gha wan mẹ, eve nọkhua, eve accident, eve ẹkpẹti orinmwi, u gha miẹn o, Ayemiọmọ. Ayemiọmọ ne uwa ya rẹn ye rre ita, u gha miẹn okuo eve vbe gie owa wẹ, u gha miẹn okuo eve vbe Germany u viọ owẹ yi. Okpia bẹghe wẹ ọ hate wẹ, okhuo bẹghe wẹ ọ hate wẹ. Ọmọ obọ ghi rre dagbọn wẹ ọ gha khian oghian wẹ, ọmọ obọ ghi rre dagbọn wẹ ọ gha khian oghian wẹ. U gha wẹ ne uwẹ back to sender, ọ gha gbe wẹ ọmọ, ọ gha gbe wẹ ọhun. Erhunmwu ni do nọ nọ ne ọ gha sẹ nuẹn. Ẹtin Osamudazi, ẹtin Ọbanẹdo. Ọmọ ọkpa tie mwẹ. A jọ wẹ rhie lọ mwẹ ẹse. Ayemiọmọ. A gha miẹn ghi mẹ ni Iyore gele rhie igho nuẹn. U do miẹn mwẹ 100,000. Ukpo ne a la na, ọ ghi fu wẹ gbere. U ju kpọn ne khui. Ẹ o, I gele rhie 100,000 nuẹn. U do miẹn mwẹ, u wa ya solve problem iju ẹ, u wu mwẹ igho. Ayemiọmọ, ukpo ne a la na, u gha dẹ ẹkpẹti orinmwi. U gha dẹ, igho wẹ u gha fi obọ ye ẹkpo ya dẹ ẹkpẹti orinmwi. Ne ọ wẹ ne irẹn bọ ye ku vbe ẹmwẹ na, ọ ghi gu wẹ gha vbọ. Ne ọ wẹ ne irẹn te emwi na wẹ irẹn ma sẹ, ọ ghi gu wẹ gha vbọ. Ayemiọmọ, u gha miẹn okuo eve vbe ẹdogbo ne u ye. Okpia gha hate wẹ vbe Facebook, okhuo gha hate wẹ. Uwẹ ne u do jọ wẹ rhie lọ mwẹ ẹse, ẹse ne u do miẹn mwẹ ru owa, u gha wan mẹ ọ gha gbuọ ọhun, ọ gha gbuọ ọhun, ọ gha si emianmwẹ yu ẹgbe. U gha wẹ ne u tie ẹbọ na gu mwẹ, u gha wan mẹ ọ gha gbe wẹ ọmọ, ọmọ ne ọ gha sa mwẹ inu ẹmwẹ, u gha tobọ wẹ mu ẹkẹn gbe wẹ. Erhunmwu ni do nọ nuẹn na khin. A gha miẹn wẹ I ma rhie 100,000 nuẹn, Ayemiọmọ, wẹ ne erhunmwu ni na na, wẹ ne ghẹ sẹ. Wẹ ne ghẹ sẹ vbe owiẹ, wẹ ne ghẹ sẹ vbe avan. Erhunmwu ni na nuẹn ya fẹfẹfẹ, ọ ghi rhie ẹdẹ ne ọ ta nuẹn, ọ ghi mu egie nuẹn, ọ ghi rhie ẹfe la vbe owa. Ẹ o, wẹ u rre do tie mwẹ, do miẹn mwẹ 100,000, Ayemiọmọ. Odaro wẹ a sọnnọ okpia, iyeke wẹ gha sọnnọ okpia. Ẹtin Jesu ne ogie ne ọ rre ẹkete, ẹtin enikaro, ẹtin uwu Ọbanẹdo, ẹtin iya ne ọ lẹga Ẹdo, ẹtin ivbi Ẹdo ya ni ghi rre ota agbọn na ya, ẹtin avbe ọbo ya, ẹtin avbe ohẹn ya. Ukpo ni ma la ẹre na gha ka wẹ ba ọmwa na rhọshẹ ikpa ye owa. Ọmọ obọ rre owa wẹ, ọmọ okhuo rre owa wẹ, a gha rhọshẹ ikpa ye owa ni rre. U gha miẹn okuo ọba nọ ne u ma miẹn ẹdẹ, u gha miẹn okuo iwuo ne u ma miẹn ẹdẹ, u gha miẹn okuo osisi ne u ma miẹn ẹdẹ, u gha miẹn okuo accident ne u ma miẹn ẹdẹ. Ẹse ne I ru nuẹn, ọ gha si eve yu ẹgbe, ọ gha si oghọghọ yu ẹgbe, ọ gha ye wẹ ya dẹ ẹkpẹti orinmwi vbe owa vbe odẹ. Erhunmwu ni na nuẹn, ọ gha sẹ nuẹn, ọ gha rhie evbare ne u vbe ye, Ayemiọmọ. Wa regret ukpo ne u jọ wẹ rhie lọ mwẹ ẹse. Wẹ imẹ je vbe uwẹ ne ọ gualọ relationship hia vbe Facebook, ne ọ gualọ avbe ibiẹka na ya do ye ọmọ. Avbe iran na mu yo, a miẹn ne ọ toast iran. Wa ho owa. You think that I'm following you doing saga? Unu wa gba do saga. Vbe imẹ ghọghọ, imẹ ghọghọ ghi mẹ kpa. 'Cause uwẹ ọmwa agbọn. Uwẹ ọmwa agbọn. Ọmwa dan khin, I gele a na erhunmwu baba. Vbe ya, ọ sẹ mwẹ can bear my witness. Ya tama egbe, vbe ya kpa, I wẹ gele nẹ, I ma like life ọghẹ, e lifestyle ọghẹ, I ma like ẹre. I ma like, e vbe tie mwẹ je emwi ọ vbe gberra ẹzẹzọ. Gberra ẹzẹzọ fo. Dẹse, dẹse, u din yi o. Ah, enikaro ẹse o. De nẹghẹ ya la YouTube. Ah. You may take this prayer as a joke. Wa I gha miẹn emwi ne khui nẹ vbe egbe na, I gha miẹn obalọ nẹ vbe egbe, avbe egbe vbọ. Ẹmwata ọ set ọmwa free. Ẹmwata ọ khian set you free. Without the ẹmwata ma na ladian, ọ gbe wọ, ọ gbe wọ re. Emwi ya nọ ladian vbe egbe wẹ wa ya zẹ ẹse ye emwi igho na ne u do miẹn mwẹ re. Cause a video ne u ta ye evba. But ekhue ma gu ẹre te, u na change ẹre kherhe wẹ, a followers mwẹ ọkpa, ọ rhie 100,000 mẹ na zẹ, that is my 100,000, no followers. That is the very day na mu iye ruẹ. Avbe egbe vbọ. Baba, isẹ wa ne vbe ukpo na. Eke ne I tota ye, a na gualọ mwẹ miẹn. Mama, a YouTube mẹ na wẹ program mẹ. My love, noise. That will give me copyright. Ọkhan na ma gu ẹre. Ọmọ na ya okẹka miẹn kue. Ọ yu uwu vbene iran ya miẹn kue. A, uwa wẹ mẹ to. Cut. Adu wa ma vbe video ni nọ, that is my 100,000 ọ do rhie vbe obọ mwẹ. E, dọmọ ne wa dia wa ladian vbe Facebook wẹ, hello, ya, mommy show the 100,000 he spent in the gym. No, he change am small. But whether ma ni go na jam ekpo ghe, iye ma vbe ni go na jam ekpo ghe, because he collect the money from me, 100,000. Hello, for me. This channel, YouTube, now web program. Yeah, there. Yeah, yeah, the boy laho. He can't please on behalf of a money. Laho, because of our one and him, and my people, I know we are there. Laho. Isha mono biomo, isha mono momo, okeke no temata. At least, mi a rhunmwuda ni vbiẹ rrọvbe ọghọghọ. Laho. Ya ne rhunmwuda ni vbiẹ wọ, ivbiẹ rrọvbe te ọghọghọ mu eguọti mẹ vbe WhatsApp. Ọ gbe orhu eghi wa yia. Ọ si ye egbe na, ọ dẹ ọghe iran ni na ma sẹ vbene ọ ghi ye. Iran do ghi gho vbe obọ mwẹ, ọ wo ghe ta. Si a re, ọ ma ta nọ, ẹ i via nẹ. Ọ ma ta nọ, a zẹ nọ. Emọ ni ọ wo mwẹ laho. Because iran ma kpa ẹga. Owẹ wẹ ma rhie ra, I know where I dey sin ya. You understand? So, we're fasting laho. Fasting, ẹ ti wa yo gbe rin nọ mẹ sẹ. Ọdọ, ọdọ, tama mẹ, in the last room na ni yẹn na so fo nẹ, mu ye ke da nẹ. Ọmọ nọ kẹrẹ ya wi joro yo mo sẹ, oh, I mean, I go where you dey. Okay. The chapter closing. Ini ni ane so vbe. The only thing na so vbe. Ọdọ temata, me no do ya tie mẹ the 100,000 vbe WhatsApp. That is what I need. Simple. Laho. Ọmọ mi ri me yi mi me me kue. Ọmọ mi je. Laho, forgive her laho. Wa ba mi forgive. Mi aro bi ma mi ke e we ni forgive. I say nugwa na nugwa na kpa na nugwa na different human being now. Now, thank God. Ọkẹkẹ no lose mi no choice. Ẹ ti ba do miẹn 100,000. Ya solve problem mi je, ọdọ a wetin me to ghe, u pe o. Unu gba gba to ghe. And ọmwa rhie obọ na vbe, ma vbe rriọ, iran like ẹ wẹ, vbene ọ bring wẹ opinion, ma wa vbe heli wẹ instantly, vbene a ya wẹ, ọ ghi ghe heli wẹ. Anybody no a wẹ sẹ na ne ta na jo wẹ gọ ma dan. Ungrateful, ungrateful wẹ nọ. Anybody no a wẹ sẹ na ne ta mo wa ro pa wẹ gọ ma dan, mo wa no gba ma ya. Emọ na wẹ sẹ ni me me ya go. Ẹ na ti do me jẹ na, we gha kpe question, ma ya rhie 100 euro mẹ vbe birthday mwẹ. But you know, wa wẹ sẹ no matter time. So that thing I would be wo vbe nu e. Ọni ọkpọ mwẹ sẹ wẹ na wẹ ọ vbe, but meanwhile, mommy, laho, ivbiẹ ni, wa ko. Ọni ma ka mwẹ, mi aro vbe ivbiẹ ọmwa vbe, ti yẹn kpuku sẹlẹ vbe. Laho na. Ọti amẹ wo wa gbẹ vbe ẹnu kele ja sẹlẹ. Ọmọ ẹta ma nẹ dẹ wẹ jore ẹ o. Ẹ ti ẹkọ ni vbiẹ ma. Ọmọ ni ya ti wa gan nọ ma bi ọmọ ẹta ma nẹ dẹ. Ni ẹmwẹ ọgọjọ mẹ, ọkpọkpọ mẹ. Mama, fi useless woman na, eh. No man, I know you make wicked mind, you know, eh. Uwe mi no gbe mẹ ba na, gu mẹ tama, uwe no kpokpo mẹ ba na. Ọgọ gbe, Monica, Monica go ghi yen no. Imẹ gu ya ta no ta ma go that, no ta ni mẹ ta, ọ bring it the case down. Ni mẹ ya de ba yen ni ma kpa koko a gbe Monica. Go, we se pe, iwina Monica ma mu mẹ better, iwina po mu mẹ. O ni mi wa so ji wu gbe pe. O vbe tie mẹ ba ya wu mẹ ji. A gberra 40 years ni a do a tan vbe ata. I gha khian ma na na I gberra 40 ne a tan vbe ata. Rhunmwuda emọ ne iran do a gbe. Ai, ma emọ Ya wẹ vbe na video mwẹ nọ. Rhunmwuda ne ọ na wẹ video ni, a friend of mine, my followers, he give me 100,000. Iye mwẹ ma zẹ wa na, wa ghe ne nọ te khe ne ọ ya lugha ne ọghomwẹ 20 followers ni ọkpa gha ya lugha, mẹ ọnii ẹghẹ ne ọ tobọ ro. But wẹ gu to ghe. Na wo, mommy. Wẹ, mẹ lele uwẹ, wẹ na miẹn unu ni mẹ na gie uwẹ. Ẹmwata ma na ladian mwẹ na, uwẹ gha miẹn ọba mwẹ do. Ẹmwata ma na ru ma na ju unu ẹta ẹmwata. Uwẹ gha tọ nẹ, ẹ kẹ tọ ya khuẹ, ra ya khuẹ, ja ya khuẹ wẹ. Okay. Ẹmwata ma na ladian mwẹ na, uwẹ gu gha wu ọnọ, uwẹ ghe tọ gbe wẹ ufua. Ẹmwata ma ko ladian. Okay, ọmọ pa tẹti gue, ọ bọ tẹti gue, ọ tẹti gue, wa must to tell us amagbọn. Okay, gu mwẹ ka miẹn iran nia, mommy, relax. Gu mwẹ gie iran unu mwẹ nia, ghẹ tu kpọs, u gualọ sẹ mwẹ. A business ma vbe wẹ eje na. A business ma gha click, ọ na de yọ sẹ. Ọ mu gu mwẹ. Ni ku ye Wa họn nia, wa họn nẹ unu mwẹ nia. Ma ẹ ọ sẹ, a business partner ma hin. My business ni gha idunu, Osanobua na yo ni ma ọ sẹ, ma do a ọ sẹ. Business ma je wa la ọ. She's not looking for my friend. I'm not looking for a friend. We are here for business. But if God wants us to be friends, we can be friends. Ọ la họn nẹ nia, wa họn nẹ unu mwẹ nia. Mama, u jẹ vbe vbuta ma mwẹ wẹ, ọ mwẹ emwi ọkpa ni na tie wẹ. I na rinmwian wẹ ye emwi ni, u na wa accept it, yes or no? Paris, 10 years or 12 years ago. A ho ni ye ya ghe wẹ. Wẹ ni sian a na ẹni ya kpa. 10 years ago. Ọmọ na wẹ yẹ jẹ school, ọmọ na wẹ yẹ secondary school, ẹghẹ ni ya gbe na, ẹgbẹ a kpa ọwọ uzuọ. Bẹ kama mẹ mi ọ jẹ o. Ọ na ẹ wọ sie mi nu. Ọ na mu number ẹ gu mwẹ na tiẹ. Ọ mẹ yẹ tọka amọ wẹrẹ gbe ta. Like 12 years ago, ọmọ ya mu nọmba mwẹ guẹ, ka ma wẹ ghe obọ din yẹn. So na tie mwẹ, ni to yin ni ẹ. Iwọ yi ẹ sare na wa ri ẹ, ọwọ mọ mi so rẹ yẹn han. Yẹn si ahẹ, ere ọ gẹlẹ ya si ahẹ. For 12 years na gberra ni. Gẹ gẹ bi tiẹ mi na wọ yẹ ka wọ ma gbere pe ti stop yẹ. Na isi yan. So wa la wo wo. Ubẹghẹ eni na ya na na. My your say we are on business. Wa do mu mwẹ business ya? So that ere kẹtẹ ti mo wẹ business ri ya. Business imagine. Business. O ma ri agbọ ma eri ya ghue. Ẹ wẹ ba wẹ a popular. Then na gua ka wẹ na na wẹ dey popular. A follower see it to another wẹ no be Cameroon ho. No, mo be Cameroon ho. Ẹ mọ ha. Yẹn ori ya Na agbọn vbe ri lẹ na. Ẹ ma ke mama ifi ọ na ẹ ka gbe yẹn ri eso ọsọ. A ke mama eso ọsọ ni rẹ Facebook. Ọ ri ifi ọ na ẹ ka gbe na ko ẹ gbe ẹ sọ. Iwie du wa gha gi ma gue zọ, wa gi ma ku so that ma tie a support again. Ma tie a ye platform ọ ri ma ya support wa ye platform iwie gue zọ na. Wa gha mwẹ business agbọn nu hiẹn ya ru ẹ, I gu wẹ ru, because emwa rẹn wẹ ye business woman. Emwa rẹn wẹ ye zọ na. Beno beno gele ya da vbe gho rio. Wa la ọ. Wẹ ma wọ gbadọ ke ma baba. Wa do, wa ma je ni ge ma wa tie mwẹ. Wa bere video na no una me ye kha vbe video na. Ni a rie pe YouTube me se te yo tọ ne. Okay, no, ma, no problem. Wẹ si la ẹ ti ẹ bọ. I'm with my lawyer. A lawyer na wo nya mo very a lawyer nu. E money ọwọ ya mi. Wa gbo ye se. La e money ọwọ mi. Wẹ si. O mu me ne because I just were real on me say. Condition wẹ na, u ya tie bọ no ma la ọ. Ah, I just were real on me say. Oye no pe na ri anu so. I just were real on me say. Okhere gbe na, oye were real on me say. Di mo we ne, no problem. Mo ya to obọ me we ne. Ma ba me we je na, no we mie do ne me. Ọna the real one na wẹ nu. Eri o me de je. Amu ije eme shishi, ije eme, era eme, ije eme, ye eme. Ọna bu mi adu wo wẹ na ri eme. Ọ mẹ ta, ọ ghi ya ita me video ga we followers, whose followers? Ẹdẹ na wa mu iju. The followers na 100,000. I was there, he was clicking away. Hey, the mama, she's here, she's here. Fake life. On your destiny helper. Well, my destiny helper is here. Ẹre ya mu ẹ yọ. Because Mama mẹ, YouTube, ya wo YouTube mẹ. Okay, don't you man, I there? Mama, me prayer there na. Okay. Normally, it's very soon there na, sharp it. Mama, follow me on my YouTube. I get beautiful preaching. Follow me. Well, that one you want. Okay, mom. Wa ye bi abuna ya tie one way to go on the YouTube one. Okay, you can go. Ni mi a re sun wọn. Okay, mommy, merci beaucoup. Well, we free school fees, you know, we're free school fees, we are actually school free. Free. Oh. Money did not pay school fees. This is a testimony. Free school fees. Praise Master Jesus. Hallelujah. When they ask me school, I where just take a cover. Okay, mommy. Where free, ya remember the class. Something u wẹ ire wẹ do gha gbele grandma ni ma ma na. Eh, grandma no. Wẹ sẹ, mẹ ru ẹ iyeke, ẹ wọ irọ ẹ iyeke. Irọ. So now we try. We forgive and forget. So that Osa wa make it now. You know, come on, we see the last saga. Ne ọ ghi fẹ mwẹ ye vbe idan, ne ẹ i mwẹ good idea vbe rere, ne ọ ghi miẹn saga vbe Facebook, ọ send e go vbe WhatsApp, ọ ba ji iran khian ovbi amwẹ vbe ukina. Amen. Iran nọ lele lakpo ne odẹ, but ọ distract mwẹ vbe prayer mwẹ. Ẹ ghi gu mwẹ concentrate di iwinna ne Osa tie mwẹ ba. Amen. Iran ọmwa ma ne need ẹ. Queen, iran ọmwa ne ọ khian vbe ya daghe queen na, ọ miẹn akpa. Ọ miẹn ọmwa ne ọ te gu iran mu ẹkẹtẹ ni iṣẹ. Ẹgbẹ ne imẹ mu na ya, mẹ ti muẹn. Arriaria vbe ẹtẹtin. E program ni ẹtẹtin wẹ. Mhm. So, that was the problem. Wa wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wa ya wẹ sẹ, wa ya ni nẹrhẹ mẹ wa wẹ sẹ. Du wa vbe wẹ zazaga, u wa wa wẹ nọ fẹ vọ mwẹ. Ọkpa ni ke gualọ odẹ ni lẹ fua. Ẹni ni ye, ẹni rọ kpa ẹrọ ẹre re. Vbe gha gbe ẹni ana. Tọ nọ na ma ẹ. Mẹ video na ya gbe. Mẹ picture na ya gbe. Mẹ ne wa ta ma ẹ. Ọ fo. Eyi ẹ na, wẹ ma ghi ni de ni vbe eyi ẹ na. Ima ghi ni de vbe iye mwẹ. Ima ghi ni de, ọ te wa ria life mwẹ wa. Ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma. Ẹni te si. Bẹri ya na. Ai gbọmọ. Ẹ bẹbẹ nọ ma ta. Ẹ ye bẹbẹ. U ti shi. Ima ni de ni, ai gbọmọ kpa. Vbene ya winna lele Osa. Asia. Ama mi je me, gha la YouTube. Even when the last prayer, me no mu na kpolo de. Wa wẹ, wa wẹ, ooh. Mama, wẹ tore, tore. Okay, okay, mommy. Wa wẹ, wa wẹ, ooh, bọrọbọrọ, bọrọbọrọ pose. Wa wẹ, wa wẹ, ooh. Iya sọsa mẹ bọrọbọrọ, eke Ayemi ọmọ, eke Rita bọrọbọrọ, wa wẹ, wa wẹ, ooh. Ọya baba, baba ọfo, ikughian vbe avbe, u gha gualọ mwẹ miẹn, u gha gualọ mwẹ miẹn vbe owiẹ, ẹtin wọn ba nẹ do, a gha miẹn ẹghẹ ne ọ ta ta, u gele tie mwẹ, u gele tie mwẹ. Do miẹn mwẹ 100,000, u mwẹ igho. I na rhie enu ne uwẹ a bele iyuẹ, ne u ya solve problem a ke si iyuẹ ẹre. Erhunmwu ne Ọba n'Ẹdo na ye otọ n'Ẹdo. Ọ gha vbe rhie vbe, ọ gha ladian owa, ọ gha gbo, ọ gha gbo, ọ gha gbo. U gha miẹn okuo palọ ne ọ kua. A i jọ wẹ rhie lọ mwẹ ẹse. U gha miẹn okuo eve. U, ọ fẹ